Khrist ka awlsangna hi, a damna ka hinna tuiku, a poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil koi a it ngeilou. Khatang in om kei, hon hei zang ngei himhim lou di. A poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil koi a it ngeilou. Khrist ka siangthouna hi, ka dikna, ka khelngaidamna, ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil koi a it ngeilou. Khatang in om kei, hon hei zang ngei himhim lou di. A poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil koi a it ngeilou. Khrist ka thupina hi, patoi a ka om sang theihna, ka poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil koi a it ngeilou. Khatang in om kei, hon hei zang ngei himhim lou di. A poimoh chiteng hon pia hon neisa. A mite dingin thil koi a it ngeilou. A mite dingin thil koi a it ngeilou. A masa in, saptuamte leh entute leh ngaikhetute tengteng, EBCC Kanaan sik leh tang in, Pentecost ni chibai ka hon buk ahi, Toupa'n hon vualzawl hen. Jesu Khrist leitung a hong len lai in, a nungzuite kiang ah a paisan dek in, Kha Siangthou hon sawl ding ahihdan thuchiam a piak i thei a. I Toupa Jesu Khrist a thuchiam a muanhuai a, a zuau ngei kei ahi chih leng i thei a. Johan bung 14 a Kha Siangthou piak ding ahihdan thuchiam ana bawl a. Huan a, Nasepte laibu bung 2-na ah Pentecost ni in Kha Siangthou buak khiak in a hong om ahi chih Laisiangthou ah i mu thei ahi. Toupa'n nungzuite a paisan kuan in, a sih kuan in, nungzuite kiang ah na gen i sim di. Pathian thu i na ngai di. Johan bung 14, tang 15 akipanin a 17 sungah, nou non it uleh ka thupiakte na zui ding uh. Huan Pa ka ngen dia, aman khamuanpa dang a hon pe ding, tangtawn a na kiang ua a om dingin, huai tuh thutak kha ahi. Khovelin huai a nei thei kei hi, amah a muh louh a a theih louh behlap ziakin. Nou tuh amah na thei ua, na kiang uah a om gige ngala, noumau ah a om ding ahi. Tagah din kon paisan kei ding hi. Hiai Laisiangthou simna ah, nou non it uleh, Jesu Khrist i it a leh, a thupiakte i zui ding ahi, chih Laisiangthou i mu a. A thupiak zuite adingin a Kha Siangthou, khamuanpa piak ding a hon chiam a, huai tuh tangtawn in a i kiangah a om ding ahi, a chi ai. Huai Kha Siangthou, khamuanpa tuh thutak kha ahi a, a chi a. Huan a huai hi khovelin a a nei thei kei ahi, a chi lai ai. Bang ziak a khovel nei theilou hiam i chih leh khovelin a Jesu it kei ua, huan a thupiakte zuih louh ziak uh ahi. Hileh ei gingtute'n a Jesu it a, a thupiakte zuih ziakin a, hiai Kha Siangthou, thutak kha, khamuanpa piak a om ding i hihdan i Toupa'n ana gen ahi. Huan a khovelin a a muh louh leh a theih louh ziak un, a chi a. Tuni'n a hiai pen, nou tuh amah na thei ua, a chi a, na kiang uah a om gige ngala, tangtawn a i kianga Kha Siangthou om gige ding ahihdan a gen ahi. Huan a tagah din kon paisan kei ding hi, a chi ai. Tang 26 akipan 27 ah, huan khamuanpa, Kha Siangthou, Pa in ka min a hon sawl ding pan bangkim nou hon sinsak ding a, na kiang ua ka gen tengteng nou a hon theikhesak nawn ding hi. Khamuanna kon nutsiat a, keimah khamuanna kon pia hi. Khovelin a piak bangin kon pe kei a, na lungtang uh hihmangbatin om kei hen, lau leh lau kei hen, a chi ai. Hiai Laisiangthou simna ah, khamuanna kon nutsiat ahi, a chi a. Huai khamuanna, khamuanpa Kha Siangthou ahihdan a gen a. Keimah khamuanna kon pia ahi, a chi ai. Keimah khamuanna, Jesu Khrist khamuang taka om theihna, huai khamuanna pen hi nungzuite, nang leh kei gingtute hon nutsiat ahihdan. Khovel piak bang kon pe kei a, a chi a. Na lungtang uh hihmangbatin om kei hen, lau leh lau kei un, a chi ai. Huaiziakin a tuni'n a i khovel zat lellel hi, i ngaihtuah chiangin a thawmhauhuai, a bat ton bang om a. I news zakte, i thu zakte khawng i ngaihtuah chiangin a, niteng a lungphawng thei thil, sihna, ahihkeileh naupang chikchik, ahihkeileh bangchichi hiam a lungsim hon sukha, sihnate bang, buainate bang, khovel thuthangte khawng i ngaihtuah chiangin a, hiaite ziakin lau kei unla, na lungtang uh leh hihmangbatin om kei hen, a chi ai. Bang ziakin? Khamuanpa piak a i om ziak ai. Huan a hiai khamuanpa, khamuanna kichi hi, keimah khamuanna chi a. Jesu'n a keimah khamuanna chi hi. Matthai bung 8 tang 23 khawng i sim a leh, Jesu Khrist leh nungzuite Gerasin gam hoh dingin a kisa ua, tui tungah long a pai lai un a, huihpi hat takin a hong nung a, a long uh a mut zialzial a, nungzuite bang leh lau mahmah mai ua. Hiai nungzuite ngaihtuah chiangin a tui siam ahi ua, long hek siam ahi ua, himahleh hiai ahi, lau mahmah mai in a, mangbang takin a om ua, mangthang ding kisa in a om uh ai. Huailai takin a i Toupa Jesu Khrist long ah a ihmu ai, khamuang takin a ihmu thei. Huai hi, hiai a ka hon gen uh, keimah khamuanna a chi hi Toupa'n a. Tuabang khamuanna khovel hi leng vengvung laka ahihkeileh sihnate, khovel thuthangte, kidou thuthangte, zinlingte leh thil tuamtuamte om lai in a, khamuang taka om theihna pen hi khovel a kipan hilou, van a kipan a Pathian in a, a hon piak a tapa Jesu Khrist in a, nungzuite kianga a chiam pan a hon piak tua khamuanpa i kianga om ahihdan tuni'n a phawk thak leng deihhuai i sa ai. Khovel paidan i en a, Laisiangthou ah i mu a, nauvei ahi ta a. Thilsiamte, Toupa ni ngak in a, Jesu Khrist hong paina di ding ngak in a, tatna ni ngak in a, a om uh ahi. Huai ka ngaihtuahna i chih hong om tuh, nauvei ahihleh, nauvei leh nauneih kikal hi sawt lou ahi. Huaiziakin a, nauneih khe ding dinmun a om ta, nauvei san mahmah mai khovel i et chiang in a, thum huthut mai ahi thil siamte. Toupa Jesu Khrist hong paina ding nai ta ahihmanin a, hong pai ma a khovel a thil om vengvungte ziakin a, tuni'n lau leh ling leh mang bangin om kei ni chi in a, Toupa min in a i kikhamuan ahi. Bangziakin, Toupa Jesu Khrist in a tua khamuanpa i kiang a om ahihdan i Laisiangthou ah a hon gen ahi. Huaiziakin tuni'n hiai khamuanpa i neihna ding in a, den a ka hon gen tuh, tang 14 a a gen tuh, Jesu i it a, a thupiakte i zuih leh, a chi. A thupiakte i zuih leh, Toupa Jesu Khrist in a a hon gift, a thawn a a hon piak khovel in a, a neih lou, i tantuan ahi, gingtute a ding in i tantuan ahi, chih hi phawk thak leng deihhuai i sa ahi. Toupa Jesu Khrist in a nungzuite kiang a hon paisan di ka hi a, khamuanpa dang, a chi in a, amah van gam a pai a, eite toh kisai kha nawnlou hilou ahi chih hi tuni'n phawk leng deihhuai ka sa ahi. Van a hon paisan a, i kiang a om nawnlou hilou, Kha Siangthou, i kiang a om, Kha Siangthou, Kha Siangthou Pathian, Tapa Pathian, Pa Pathian, Pathian khat a mi thum ahi a. Kha Siangthou omna ah Tapa Pathian leng om a, huan a Pa Pathian leng om ahihmanin a, tuni'n a i kiang ah Jesu om ahi chih leh phawk thak leng deihhuai i sa ahi. Pentecost ni toh kiton in a, Pentecost ni in a, Kha Siangthou buakkhiak in a om a. Bangchik ni a hong tung hiam i chih leh, Jesu han a kipan a thoh nawn nung in a, i sim tou leh ni 50, ni 50 in a Pentecost a hong tung ahi. Van a a kah tou, Olive tang a, Olive mual a van a a kah tou a kipan i sim a leh ni 50 ahi a. Huaiziakin a Pentecost i chih hi ni 50 genna ahi. Hiai ni in Judate a ding a leh ni poimoh mahmah, kut poimoh mahmah ahi a. Kum 1500 bang Pentecost kut ana zang ta uh ahi. Judate na paikan ankuang a lui ni in a, belam sisan in a a kongbiangte uh ana chiamteh ua, Pathian thupiak bang in a. Huchiin a, Judate hi Aigupta sal a kipan in a pi khiak in a a om ahi. Huai theih gige in a, huai a kipan a sim tou a ni 50na pen hi Harvest Festival i chi a, ahihkeileh Tangbuang Thak lat ni ahi a. Hiai hi Pentecost kut leng a kichi ahi. Hiai ni in Judate mun chih mual chih a kipan Jerusalem ah a pai khawm ua. Huaiziakin a Judate a tam mahmah mai uh ahi Jerusalem ah chih hi i Laisiangthou ah muh theih in a om ahi. Toupa Jesu Khrist van a a kah tou nung ni 50 ni in a, nungzuite pindan tung ah, innsung ah kikhum in a, nungzui 120, lau leh ling a omte kiang ah Kha Siangthou a hong tunna ahi a. Hiai hi Nasepte bung 2 tang 1 a kipan tang 8 sung ah i mu suk ahi. Tuni in a, saulou chik a i thuam ding ahihleh, Kha a hinna leh nungzuite kikhekna leh gahsuahna ahi. Kha a hinna. Nasepte bung 2 tang 1 ah, huan Pentecost ni a hong tun in, a vek un mun khat ah a om khawm ua, a chi a. Den a kon gen mah bang in a, Olive mual a Jesu Khrist van a a kah tou zoh in a, Jerusalem ah inntung pindan sung khat ah nungzui 120 a kikhum khawm ua. Pathian a bia ua a thum khawm leh hi thei in ahi. Huan a tang 2 in a, huan thakhat in van a kipan in a, huihpi ging nung bang in a hong om guih a, huai in a tutna inn uh a hihdim vek ta. Van a kipan in ging huihpi nung bang in a hong om guih a, a chi a i Laisiangthou in a. Huihpi van a kipan, Toupa Jesu Khrist in a nungzuite kiang a gen bang in a, van a kipan a piak a om di. Kha Siangthou hong tun in a, huihpi bang in a a nung ahi, a chi a. Huih a nung chiangin a, a huih i mu thei kei a, himahleh a nasep kithei ahi. Singnate a ling a, huih a nung chiangin a nasep i mu thei. Huai bangin a, Kha Siangthou na a sep chiangin a, Kha Siangthou pen kimu thei kei mahleh, Kha Siangthou nasep pen hi kilang khia ahi, mu thei a om ahi, chih hi tuni'n phawk leng deihhuai sa hi. Hiai toh kisai ka ngaihtuahna hong om a, Genesis bung 2na hong lut a. Bung 2 tang 7na, Toupa Pathian in a leitung a leivui in mi a bawl a, a nak vang tia hinna hu a ha lut a, huchiin mihing a hong hita hi, chih hi Genesis bung 2 tang 7 ah i mu ahi. Hiai ka hon gen ut ahihleh, hiai a huih nung toh kha, Genesis bung 2na a, Toupa Pathian in a leivui a kipan a Adam a hon bawl in a, huai a a hu a kha lut a chi a, a hu a kha lut. Huai a hu toh huihpi hi a hong kilak khiakna a pau bul hi kibang ahi. Greek leh Hebrew ah huih chih bang ahihkeileh hu chih bang ahihkeileh kha chih bang hi pneuma, ruach kichi hi a zatna kibang ahihmanin a, hiai mun a hi i ngaihtuahna a om ding a ka deih tuh, leivui a kipan in a, huai hinna neilou leivui a hon la a, huai hinna neilou leivui kha Pathian in a amah batpih dingin a hon bawl a, a hu hon kha. A hu hon kha chiangin a, a nak vang a hu hon kha chiangin a, huai leivui hi mihing a hong suak ahi. Hinna neilou mihing a hong suak ahi. Hiai mun a saptuamte, nungzuite lau leh ling a om, innsung pindan a pawt khe ngam lou, hinna neilou bang a om, Pathian hu a hong tun chiangin a, hu Pathian kha a hong tun chiangin a, hinna nei a hong suak uh ahi. Huaiziakin a hinna nei a hong suak ua, a hong hing ua, a hong tang ua, a hong pawt khia ua, a hong gah suah uh ahi chih hi i Laisiangthou ah i mu ahi. Huaiziakin a hiai leivui hinna neilou, Adam hinna neilou hi Pathian hu a a hong hing a, Pathian batpih a siam a om bangin a, saptuam hinna neilou, i hinna, i nakna hi Kha Siangthou ahi. Kha Siangthou hong tun in a, a hong pawt khia ua, huchiin a hinna nei hong suak ua. Saptuam hi organization ahi kei a, organism ahi, hinna nei ahi, chih hi i theih dingin a ka deih ahi. Huan a ban ah, hiai a i muh theih nawn tuh, huai Adam a hinna piak a om pen khelhna ziakin a Pathian gam i lutpih thei kei a, huai hinna in a khelhna ziakin a hamse loh in a om a. Himahleh Jesu Khrist akipan a hinna, hinna hu piak a om saptuamte, hinna hu piak a om huai gingtute, nang leh kei hi Pathian gam, huai hinna in Pathian gam hon lutpih ding ahi, tangtawn gam hon lutpih ding ahi, chi hi i thei leng deihhuai ka sa ahi. Huaiziakin a huai Adam a i pianna pen hi, Adam suan a i pianna pen hi Kha Siangthou piak a i om chiangin a, sapte'n a born again a chi a, piangthak hilou, piang nawn, a tuam a thak liuliau maw, piang nawn, a lui pen om nawn lou, piang nawn i hi. Huan a ban ah i theih ding a ka deih tuh, hiai mun a huih den a ka gen bang, huihpi nung bangin a a om ahi. A omna mun a hih dim vek ahi, a chi. Kha Siangthou muh theih in om kei mahleh a nasep kithei manin a, tuni'n a i omdan a, i gamtat dan a, Kha Siangthou nei leh neiloute hi kithei mahmah mai ahi. Huaiziakin a nang min a Kha Siangthou nei in a hon thei uh hia? Na sung a Kha in na sem hia? Chi hi ana kivel dingin a ka deih ahi. Kha Siangthou in a nungzuite kikhekna leh gahsuahna a hon tun ahi. Tang 3 ah hichi'n a gen a, leite amah mah kihawmin, mei bangin a kiang uah a hong kilak ta a, a tung uah a tuang chiat a, a vek un Kha Siangthou in a dim uh. Kha in a pausak bangin pau dangin a hong pau ta uh, a chi a. Leite hong kihawm a, mei, fire, mei bangin a, a tung uah a hong tuang ta chi a, tung chiat uah a hong tuang uhi ve. Huaiziak Kha Siangthou piak a om chiangin a kikop chih om theilou. Innkuan kikop chih om theilou. Lawmta kikop chih om theilou. Kha Siangthou pen hi khat khat a piak a om ahihdan muh theih in om ahi. Hiai mun a a gentu Kha Siangthou hi mei bangin a chi maw, mei, fire bangin a hong kilak a chi a. Mei bang leh, hiai mun a a gentu mei himahleh a kang het kei ua, a lutung a a hong tuang chiat a. Hileh kang lou ahi. Thilhihtheihna toh kithuah na gotna piak a om chiangin a, Pathian in a tuabang zang ahi, mei a zang sek ahi chih Thukhun Lui ah leh i mu ahi. Mosi tangthu i thei a, Thukhun Lui ah. Mosi, Pathian in a na gotna a piak dek in a, Israel tate Aigupta akipan a hun khe dingin a, Pathian in a Mosi a sap in a, gamdai ah mei in a a houpih a. Maw, pawn lak a hong kang a, Pathian a hong pau khia a. Huai hi na chiang pai in a chi a. A chiang hi gulpi hong suak a. La nawn in a chi a. Chiang khun a hong suak ahi. Mosi in a Pathian kiang ah, ka hithei kei, paulap tuamtuam a nei a, ka dang a aw, kei ai kei leh, kei hon sawl ken, kei hithei lou ka hi, a chi a. Pathian bang leh a suheh dek phial ahi chih mu ahi. Himahleh hiai ka gen ut tuh, thilhihtheihna toh, thilhihtheihna toh nasep ding pia ahihdan, Pathian in a Kha Siangthou a hon thopna hiai mun ah muh theih in om ahi. Huaiziakin a, Mosi Aigupta a a nasep ding om, na gotna pia a, Aigupta nasep ding om, saltangte hun khe ding ahihdan i mu ahi. Huai bangbangin nungzui 120 vel innsung a omte tung ah mei a lutung a a hong om a, huai in na gotna, Pathian in na gotna a pia a, thilhihtheihna toh thuah in a a pia a. Khelhna salatangte, guihtheih khamtheih salatangte, ahihkeileh nek guktak guk a salatangte, guktakna, huaihamna, angkawmna, khovel khelhna leh siatna, melma, Setan salatangte hun khe dingin a, Pathian in a tuni a gingtute thilhihtheihna toh hiai na sem dingin a mohpuakna hon pia hi chih hiai akipan in leh i mu thei. Huan a innsung a, mi tengteng tung a, innsung a om tengteng tung a Kha Siangthou a hong tung a chi. Huai leh tuh numei leh pasal khen tuam omlou ahihdan i mu ahi. Nang numei na hih ziakin Kha Siangthou nang a di omlou, ahihkeileh tawm deuh tang in chih leh hi tuanlou ahihdan i mu thei hi. Huaiziakin a, tuni'n a gingtu tengteng ei bangchik hun a Kha Siangthou kitang dia, Kha Siangthou i sung a hong teng dia chih leh piak a om ding hiam i chih chiangin a, i hong pianthak chiangin, i hong pianthak hun in a Kha Siangthou in a hon sung ten ngal ahi chih i Laisiangthou ah i mu thei ahi. Huaiziakin a tuni'n a piangthakte, piangthak tate, tuni'n i sung ah Kha Siangthou teng ahi. Korin, Paul, sawltak Paul Korin saptuamte kiang ah, i sung ah Kha Siangthou teng ahihmanin a Pathian temple na hi uh, ana chi ahi. Pathian hing temple na hi uh, ana chi ahi. Huan a, nidang in a, nidang chih leh Old Testament hun, Thukhun Lui hun bangin tuh Kha Siangthou in a, Pathian in a mi a tel tuamte kiang ah Pathian Kha piak in a om a. Huchiin, a nate uh a zoh chiang un a, huai Kha in a a paisan zel ahi chih i thei ahi. Kumpi Saul bang, a tung ah Kha Siangthou, Toupa Kha hong tung a, Samuel khatna bung 10 tang 10 ah i mu a. Huan a, Toupa Kha in a Saul a paisan ahi chih bang. Samson te bang leh tuabangin a Kha Siangthou in a nasep ding, Pathian nasep ding a neih chiangin a Kha Siangthou a pia a, huai sep zoh chiangin a Kha in a pai, Kha in a paisan zel ahi chih i mu hi. Himahleh Thukhun Thak hun a Kha Siangthou hi i sung a hong teng hita ahi, gingtute kiang a piak a om, i sung a hong teng hita hi. Huaiziakin Pentecost ni in a gingtute lak ah Kha Siangthou buakkhiak in a a om ahi. Hiai Kha Siangthou buakkhiakna i Nasepte laibu et a leh thumvei, thumvei a tung a Kha Siangthou buakkhiakna hi. Khatna Judate kiang ah, Jerusalem ah Nasepte bung 2-na ah Pentecost ni piak in om a, buakkhiak in om a. Huan a Samaritan te kiang ah, Samari mite kiang ah Nasepte bung 8-na ah, huan a Nasepte bung 10-na ah Gentile te kiang ah Kha Siangthou piak in a om ahi, buakkhiak in a a om ahi chih i mu thei ahi. Huan a hiai ah ka hon gen nawn ut ahihleh, huan a tung uah a tuang chiat a, chi maw, huai Kha Siangthou. Kha Siangthou in a dim ta uh, Kha in a pausak bang zel in pau dang in a hong pau ta uh, chi ve, pau dang in. Hiai tampi te'n i theikhial sek ai. Pau dang a chi a, pau theihlouh chi lou ai. Huaiziak a pau ana om sa. Khovel ah pau tampi a om a. Huai ni in a, Pentecost kut zang ding in a, Judate mun chih mual chih akipan hong paikhawm ei ve ua. Pau tuamtuam zang a hong paikhawm. Huaiziak a, huaite theih ding a Pathian in a, hiai Galilee mite pau tuamtuam a pausak ai. Pau theihlouh hilou ai. Pau om sa zang a kha Pathian in a pausak ai. Kha in a pausak ai. Huaiziakin tuni in a, hiai pau toh kisai i gen lai in a, huai ah Thukhun Lui a thil tung khat a hong dawk a. Huai tuh Genesis bung 11 ah Babel innsang lamna ahi. A tung in a pau khat ahi a. Kituak tak in a Babel innsang a hon lamtou a. Innsang van sun ding chi in a, kitutuak tak in a hon lamtou a. I min i thangsak ding a hon chi zenzen ua, Pathian a thangpai a. Pathian minthanna di hilou. Huai mihingte, Pathian thilsiamte, Pathian bawlte amau leh amau a min uh thangsak ding, kipahtawi ding a hong kisa hi, Pathian in a deih kei hi chih i mu a. Huchiin a, pau khat pen in a khen a, pau tampi hong suak a, a inn lam uh bang leh zou lou, innsang lam leh zou lou, a chi a. Ancient Near East text ah, hiai Babel innsang hi van sun a lamtou ding, huai akipan a, van akipan a, Pathian hong kumsuk dingin, huai temple a hong pai zel di chih ngaihtuahna nei a, ana lam uh chu ahi ai, chih a gen ai. Himahleh amau leh amau kipahtawi sawm in a, amau minthanna ding a ana hih ziak un Pathian a thangpai a. Huchiin a pau khat pen in a khenzak a, a kigawm pen in bawng ek den dalh bang in a leitung tengteng ah a thehdalh ahi. Himahleh tuh Pentecost ni in a, huai pau tuamtuam a omte hi Kha Siangthou in a a hon gawm khawm a maw. Gospel in a hon gawm khawm a, khentuam neilou chichih pau chihte hi, Pathian in khentuam hetlou in a, Pathian innkuan ah laklut in a i om ta ai. Huai Pathian thiltup ai. Pau tuamtuamte, chichih pau chihte, mun chih mual chih a omte, Pathian in a, a hotdamna huang sung ah hon pi lut vek a, Pathian innkuan bawl ding Pathian thiltup ahi chih hiai akipan in a muh theih in a om ai. Huan a nungzuite kikhekna hiai mun ah i mu thei a. Kha Siangthou a hong tun ma leh a hong tun nung a a omdan uh kilamdang hi mai ai. A hangsan dan uh bang ahihkeileh innsung a kibukhum uh, lau leh ling a om uh, Kha Siangthou ngak a om uh, a pawtkhe ngam leh omlou a omte hi, Kha Siangthou hong tun chiang a hi hong pawtkhia un Pathian thu gen a hangsan tak a kalsuan khia ahihdan uh Nasepte laibu ah i mu ai. Nasepte bung 4 tang 13 ah Peter leh Johan hangsan dan a muh un, laisiam lou leh namtom maimai ahi uh chih a theih un, lamdang a sa mahmah uh. Huchiin Jesu a kiang ah om khin ta uh chih a thei uhi. Jesu a kiang ah om khin. Huaiziakin a hiai a nungzuite i ngaihtuah chiangin a, lehkha siam leh hilou, mi bang a pilna siamna leh hilou, nei leh hilou. Huan a nam lian leh nam changkang leh hilou, namtom a chi lai a. Hangsan takin hong pawtkhia ua. Judate vaihawmna inn ah Pathian thu gen a Jesu theihpihtu bang in a a pang ua. Lamdang a sa mahmah mai uh. Saptuam heutute, laigelh mite, Pharisaite, Saddukaite, vaihawm mite'n a lamdang a sa mahmah mai uh. Huan a Jesu kiang a om ahihdan leh a thei uh ahi. Jesu muh theih a om ei ve maw. Mau hinkhua ah Kha Siangthou hong ten chiang a, Kha Siangthou neite tuh mi'n a et chiang un a, eh, Jesu toh om khawm ai. Jesu mel kilang ahi. Jesu nungzui tuni a kichite leh, hiai hun a, chih ni nungzui masate, amaute leh Jesu nungzui a kichi uh. Bang a hiai kibatlouhna uh tuni'n ngaihtuah thak leng deihhuai sa ai. Jesu nungzui kichi tuni a nang leh kei mi nih in kua Jesu a mu hia, Jesu toh om khawm uh chi'n mi'n a hon thei uh hia? Ahihkeileh Jesu mel liahtu hi maimah hia? Jesu mel liahtu tampite tuni'n a kingaihtuah thak leng bang ziak a liah kha hiam i chih leh i sung a Kha a teng lou ziak a, Kha Siangthou. Kha Siangthou teng kei leh tuh piangthak lou chihna himai. Poisak neilou Jesu nungzui kichi. A neilou a nei dan a om maw, tampi ki om ahi. A mu loupi a mu chiang dan a om tampi ki om ahi. Khonung buai di hi, tua bang a i om leh maw. Huaiziakin a tuni'n a nungzui masate ngaihtuah thak in a Kha Siangthou a nei ua, huai Kha Siangthou a neih ziak mah un a Jesu toh a om khawm uh ahi chih hi a hinkhua muh theih in a om ahi. Huan a hiai a a ban a i muh nawn tuh, bung 5 na tang 29 ah, mihing thuman sangin Pathian thuman a kiphamoh zaw hi, a chi ua. Dai, dai un. Gen nawn kei un. Tua Jesu theihpih tuin pang nawn kei un. Na kam uh sim un chi'n a dai dingin a a khou ahi. Himahleh nungzui masate'n a bang a chi ua leh, gingtu masate'n a mihing thuman sangin Pathian thuman a kiphamoh zaw hi, a chi ua. Thuak ding leh poisa kei ua, jail a koih ding, jail bang zut ding leh poisa kei ua hi, Khrist min ziak a. Sawina leh vuakna a tuah hun un leh, bang a chi ua leh, a ban a i sim leh, Khrist min ziak a daina thuak tak a se ahih ziak un, a kipak mahmah uh hi a chi lai ahi. Maw. Jail a khum chiang ua leh kipak uh, a lou ngaihna theilou. Jail a koih chiang ua leh Pathian thu gen zel uh. A omna mun mun a, bazar mun ah leh Jesu Khrist theihpihtu a pang uh. Lau nawn mahmah, amah ua lauhna om nawnlou. Kikhekna thupitak hong om Kha Siangthou a sung a hong ten chiangin a maw. Hiai nungzui 120-te tungtawnin a tampi hong kibehlap a, Pentecost ni a Peter thugenna akipanin a mi 3000 bang gingtu a hong suak uh ahi chih i mu thei. Khou zoh lou, dai ding a leh kham zoh lou. A tawpin a Gamaliel in a, dan siam Gamaliel in, "Khah zan suk un," a chi. Khah zan suk. Pathian akipan a hia leh deng chiangin a, i khou zou tuan kei dia, Pathian dou i suak kha ding uh. Huchilou a mihing akipan a hia leh tuh hong bei mai di, hong dai mai di ahi, a chi. Pathian akipan ahi chih a chiang a, 120 akipan a 3000 behlapin hong om a, tuni'n a khovel pumpi zel suak, zel suak ahi. Nungzuite tawmchikte'n a khovel a lumlet zou ahi. Pathian akipan ahih ziakin a. Huaiziakin tuni'n a ngaihtuah thak ni. Hiai a nungzuite, gingtu masate'n a Kha Siangthou a neih chiang un, Kha Siangthou toh omkhawm chiang un, a sung a Kha Siangthou hong ten chiang un, a thil et dan uh, a worldview hong kikhek a, a thil et dan uh, a muh dan uh, a gen dan uh leh hong kikhek a, a ngaihtuah dan tan uh leh hong kikhek zou ahi chih muh theih nawn mai. Huan a Kha Siangthou neite, huai akipan a, a sung a Kha teng ahih manin a, Kha gah, maw, a hong gah khia hi. Huaite tuh, Galatia bung 5 tang 22 ah i sim a leh. Itna bang, kipahna bang, ahihkeileh lemna bang, thuaktheihna bang, mi hehpihna bang, hoihna bang, ginomna bang, chihte ahi. Hiaite nang ah a gah khia hia? Mi'n a hon mu hia, itna? Mi'n kipak, kipak mi ahi, kipak thei ahi chi'n hon thei uh hia, ahihkeileh lemna. Ahihkeileh thuaktheihna, mihingpihte itna, hoihna, ginomna. Hiaite nang ah om hia, om kei leh tuh gah khe lou hi di ahi. Na sung a pen ngaihtuah thak dingin a ka hon ngen ahi. Huan a hiai Kha Siangthou i sung a hong teng pen, hiai leitung a ding chauh hilou, vangam tanpha i lut chiang a, tangtawn gam i lut chiang a, huai a chiamtehna hi lai ahi chih ka gen ut ahi. Maw, Ephesate bung 4 tang 30 ah, Pathian Kha Siangthou tuh hih lungkham kei un, tatna ni a dingin amah a chiamtehna hi uhi chi maw. Amah a sealna hi uhi chi ve. Seal, i theihsiamna dingin a, sepaih kila a, a taichingte kha a awm a kha seal ana tat uh ve. Huai a awm a seal omte leh omloute kikal kha gamla mahmah hita maw. A taichingte hi sil ta tam, sil a, sil ta tamte tuh a tuam a koih khe ngal uh ahi. Huai bangbang in a Kha Siangthou a chiamteh silna hi uh chi ve maw. Sappau. Huaiziakin a tuni'n a Kha Siangthou neilou pi Jesu Khrist nungzui dan a om in, Pathian thu leh gen theih tham hi lele, hiai Kha Siangthou i neih kei leh, Kha Siangthou Pathian i sunga ten kei leh, hiai tanna nia dinga vangam a chiamteh a om, hiai pen neiloute dinmun hi i thei ahi. Nungak siangthou gentehna thu i thei ahi. Huaiziakin a tuni'n a i ngaihtuah thak ding a, huaiziak Kha Siangthou hih lungkham kei un a chi a, bangchibang a Kha Siangthou nei i hih lai a hih lungkham thei hia? Huai leh tuh Kha Siangthou neite tuh i ngaihtuahna thil hoihlou bang, ahihkeileh thil diklou bang hih va dek, hih va i khak dek chiang a, kisiamtan hetlou, kisiamtan lou sasa thil hoihlou na va nek a, na va hih chiang, na va pai teitei chiang a, huai Kha Siangthou in control zou nawnlou in, nang utna, nang sa utna, nang deihgawlna, ahihkeileh nang huaihamna ziak a na va lak, na va nek ziakin a, a tawp a Kha Siangthou hih lungkham chi a om thei ahi. Huaiziakin a tuni'n a ngaihtuah thak leng de huai sa hi. Kha Siangthou na sunga te, na sem theilou, nang hon control lou in a om kha hia? Thessalonika laikhak khatna bung 5 tang 19, Kha tuh phelhmit kei un a chi. Huai leh tuh phelhmit khak thei hi chi lungsim a hong om a. A kuang hia nang a, a kuang hia, bang dinmun in a om a Kha Siangthou? Paul in a Timothi kiang a a gen a, hichi'n a gen a. Nangma a om Pathian thilpiak pen a chi kha, Kha Siangthou. Mut kuang in, huai din a om. Mut kuang in a chi. Ai leh chu mut kuang ngai hita. Khenkhatte huchibang dinmun a om maw. A am vuak om, a vui in khuh hita. Phiat siang mut kuang ngai hita. Kha in a control nawnlou, Kha in thunun nawnlou. A lungsim a chu a ngaihtuahna tuh kisiamtan hetlou leh va hih teitei, khelhna lampi va zuan teitei, va pai teitei. Huai bang a om khak thei. Hiai a nungzui masate, gingtu masate Kha in a control a. Huaiziak a Kha a dim in a om ua. Huaiziak a Kha gah suak uhi. Maw, gah suak uhi. Pathian in a a ompih a, gingtu a pehlap ziahziah mai hi chih hi muh theih in a om ahi. Huan a ka hon gen nawn ut ahihleh, i Kha a dingin a an lim chi i piak kha poimoh ahi. Niteng in a i salam a dingin a an i poimoh bangin a i Kha a ding a an lim chi poimoh ahi. Niteng a i phone etna, i phone thaina khalam an lim chi i thai khe kha hia chih bang maw. Ahihkeileh tuni a tampite, gingtu tampite khalam a zawngkhal, keuhgawp, kuang khe theilou. A am bang mai a, a vui in a khuh maw. Tampi ki om ahi. Gingtu himahleh vuallel taka hinkhua zang. A min a gingtu hi, himahleh vuallel taka hinkhua zang tampi ki om ahi. Niteng a i thil et utte, i sim utte bang ahia? Niteng in a khalam an lim chi bangzah vei na ne a? Maw. I phone te i en a, i phone te i sim utte bang ahia? Chih khong ngaihtuah huai mahmah mai ahi. Pathian thu tampipi hong ki post sek a. Huaite bang i muh chiang sim lou in a thil a nuihzat uh ahihkeileh thuman lou khong kha i et utte khong hi sek ahi. Huaiziakin a tuni'n a gingtu, tulai hinkhua, chih ni, tulai khovel a khangthak hun ahi. Laisiangthou simlou gingtu bang leh tampi ki om ahi. Gentehna khat kon gen di. Pastor khat hi a saptuamte kiangah, gingtu innkuan khat kiangah an ne dingin a va hoh a. An a na nekpih ua, huai a pastor pa ding chia in a thilpiak envelope a table a koih ua. Pastor pa leh huai hi an nek zoh in a, huai envelope hi ana la a. Hileh koi a koih a chih kitheilou. Huai hi inn neite'n a, hiai piak di chih mai a bangziak ana la hia? Zum maw na e, zum kei na e, i piak leh ngak zou lou chih in a, a heh ua, pastor pa nuaksan ua hi. A hou leh a hou kei ua, huan a biakin bang leh va kikhawm nawnlou, chih dan ahi ve. Khatvei pastor pa toh kituak kha ua, pastor pa kiang a gen a, huai envelope ana la maw pastor pa, a chi a. Pastor pa, hi ka la e, hi leh na Bible kal a koih ka hi. A chi a, ai leh chu Bible sim ngeilou chih nai mai maw. Bible uh phen ngeilou chih nai voi. Huaiziak gingtu tampite'n a i khalam an lakna koi lak ahi. I khalam an nekna koi lak ahia, ngaihtuah thak leng Bible sim ngeilou, khalam a gilvah tak a om kichi leh kha maithei. Huaiziakin tuni'n i dinmunte khong ngaihtuah thak in, thawmhauhuai mai lou hia, gingtu kichi himahleh, khalam a zawngkhal tak a om leh kha thei ahi. Huaiziakin tuni'n, gingtu gah suah hi dingin Pathian in hon sam a, na sunga Kha Siangthou teng pen na semkhe sak inla, mut kuang inla, kicontrol sak inla, kithunun sak inla, Pathian a dingin, hiai khovel tom chik i hin sung hing khe dingin Toupa min in i kichial thakthak ahi. Khamuanpa ahi na sunga om. Khovel thawmhauhuai na mun a i om a. Niteng a thulengte khong i thei a. Himahleh tuni'n khovel in a neihlouh nang nei na hi. Khamuanpa na sunga om ahi. Sawltak Paul Rom manoh a hong zin lai in tuipi tung a nasatak in huih, sim huih leh mal huih kigawm a hong nung a, huai tuh Euroclydon a kichi a. Naktak in a nawk a, a long bang uh, a mut zialzial a, a mut leng a. Lau leh ling in a om a, huai laitak in Paul in a tuanpihte a khamuan thei ahi. Amah khamuan a om, huai ban a tuanpihte man khamuan thei hi lai maw. Tuabang khamuanna Pathian hon pia ahihmanin tua Jesu Khrist khamuanna pen na ngah. Thumna i nei diu. Toupa Pathian, tuni Pentecost ni, nidang hundang bangin Toupa, zang thei kei mahle ung, online tungtawn a nangmah thutakte gen thei in, nangmah phatna late sa thei a Toupa, na hon pi manin kipak in na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Toupa, hiai bang programte nangman Toupa zat theihna dinga hun thoveng tak mai na hon bawlsak lai a, khovel hi leng leh Toupa, sinate, khovel a thiltungte, mulkimhuai taktakte laka kipan Toupa, tuni a na hehpihna ziaka a hing a dama om laite bang, huan ah tuni a Toupa, damlou, gima omte leh kikema omte tan ah Toupa, nangman a thak a na Kha Siangthou in ah hon pawl a, khamuanna hon pe ding ka hong thum ahi. Tuni Pentecost ni in ah gingtu masate kianga na Kha Siangthou buakkhiak a om ni, piak a om ni bang in ah tuni in Toupa, a thak in ah na Kha in ah hon veh inla, khamuanpa, hiai leitung thawmhauna leh Toupa, launa mun ah nangman hon khamuan inla, hon ompih inla, na ompihnate hon theisak inla Toupa, na hehpihna toh Toupa, hun leh nite nangman hon zangsak dingin ngen ka hong thum ahi. Pa van a om thilhihthei Pathian, lamdang leh thupi Pathian na hi a, thil lamdang hih zel Pathian leh tuni in ah na tate, mun chih mual chih a omte nangman Toupa, hon ompih inla, Toupa, ka sung ua Kha Siangthou sulungkham mailou a tatna ni a dinga chiamteh a om a, nang a dinga Toupa, gahkhia a, nang a dinga Toupa, midangte a dinga vualzawlna nangmah, Kha Siangthou tungtawn a Toupa, na deih banga Toupa, hiai leitung ka khualzin hun sung uh leh hiai leitung ka khosak hun sung ua nangmah lungtuak a, nangmah deihna banga Toupa, nangmah mel vaksaktu, na kilawmna langkhiasaktu hi dingin ah tuni na tate na khut ah thak in ka hong kikemsak uh ahi. Toupa, tuni ka hun zatna uah na deihlouh bang ka genkhak uh, ka sakkhak uh, a kan a val ka hihkhak om leh hehpihtak ngaidam in, thupinate nangmah hon pia in, kipahthu gen in, a hon it a hon tan Jesu min kong thum hi. Amen.